Maquinaria musical Awajún, siempre con estilo. Caricia Awajún, Domingusa, Perú. Uni makan puhusan, pangko pasar tipisan, paten bakit mi nakwis, ami ma anu asan. Ames mi heng puhus ta, tusa tinu ayang na, chichang kes antuk chome, mi nang yambek atsame. Sangkung kung tata kumes, yambek kwa ho katam ki, pika ukuk bai hame, wangkan atsam chome. Ames mi heng puhus ta, tusa tinu ayang na, chichang kes antuk chome, mi nang yambek atsame. Saludos para Marcelino Ampush y su esposa Loeda Mompas y su pequeña Chesty Sarella, allá en Puerto Mori. Milton Sejekam y su amor Nevi Egusquiza, allá en Pitu. Uni makan puhusan, pangko pasar tipisan, paten bakit mi nakwis, ami ma anu asan. Ames mi heng puhus ta, tusa tinu ayang na, chichang kes antuk chome, mi nang yambek atsame. Sangkung kung tata kumes, yambek kwa ho katam ki, pika ukuk bai hame, wangkan atsam chome. Ames mi heng puhus ta, tusa tinu ayang na, chichang kes antuk chome, mi nang yambek atsame. Y cómo lo goza Abimael Sanchum y Adelaida Antun y su pequeño Elisel Sanchum, allá en Somens. Ames mi heng puhus ta, tusa tinu ayang na, chichang kes antuk chome, mi nang yambek atsame. Eka pukan puhus mes, maka yambek puhus mes, bikan bakit ta hame, luwang kes ajan deme. Dona Samekash y su amor, Karen Natalie Besén, allá en Porvenir. Saludos para Lucho Salazar y Mili Wajush. En Río Santiago, para Euclides Puanchi y su pequeño Gael Isan Puanchi. Saludos para Cielo Fernández Chávez y Dayana Chávez, allá en Bagua. Félix Antunsay y su esposa María Fe Juwau y su pequeña Maylí Dayana, allá en Boca Yambis. LC Estudios, Lucio Cuba.